Alara, a la debuta, èra un organisme de regulacion que produsissiá puslèu de ressorsas, podèm dire. I aguèt lo Dicodòc, lo Verbòc. L'idèa èra de metre a disposicion de ressorsas. Petit a petit, evoluiguèt e la virada foguèt presa amb los clavièrs predictius pels telefonets. Comencèrem a produsir mai d'utisses en se, puslèu que de vertadièras ressorsas. Ara sèm al traductor automatic, la sintèsi de votz, la reconeissença de votz, sèm a trabalhar sus d'utisses. A la debuta èra mai de lexicografia o de causas atal, e ara sèm vertadièrament dins lo tractament automatic del lengatge, trabalhant amb l'intelligéncia artificiala o tot aquò. Dins l'encastre del projècte Linguatec, un projècte europèu transfrontalièr, ai trabalhat sus lo traductor automatic occitan-francés, francés-occitan per las lengas dels Pirenèus, e doncas las varietats de l'occitan dels Pirenèus, lo gascon e lo lengadocian. L'utís deuriá sortir en debuta d'annada de 2022. Poiretz siá picar un petit extrèit e lo revirar, siá balhar un document e serà revirat en conservant la mesa en forma, o alara revirar de sites web a la volada. Alara, i a primièr Revòc, qu'es la reconeissença vocala, mas tanben las aplicacions del Congrès ara son fòrça nombrosas e un pauc esparpalhadas, donc anam ensajar de las amassar dins un sol utís. Picaratz un mot, auretz las conjugasons, las reviradas, las definicions, las expressions, tot dins un meteis endret. Revòc, qu'ei lo programa de reconeishença vocau en occitan, qu'ei, entà har simple, un logiciau de dictada vocau. Que's parla e la maquina qu'ei capable de reconéisher çò de dit e qu'escriu en occitan, que va poder servir entà poder sostitular automaticament vidèos, per exemple, mes tanben entà, quin díser, aver la transcripcion escriuta de tot çò qui pòt estar collectatges o paraulas de faiçon generau. En un mot, qu'ei dictada vocau. E donc, que poderà servir tad aquò, mes tanben entaus chatbots de servici automatic, o, per exemple, qui sap, en 2030, de poder comandar un bilhet a la SNCF en parlar a la maquina, que poderà respóner en occitan mercés a la sintèsi vocau qui avèm dejà, e donc d'aver ua interfàcia òmi-maquina en occitan com tota auta lenga, fin finala. Tà quan, tà quan? Qu'ei tostemps la question. Que s'acaba lo programa a la fin de l'annada 2022, donc qui arriba totun pro lèu. Donc, que poderam díser, pr'amor que cau tostemps un moment de tèst, plan solide, e d'ajustaments, si os cau, au debut de l'annada 2023, que vam díser lo purmèr semèstre, entà estar prudents.